I have something for you. गौरव, बट Just wait and watch. गौरव। गौरव, बताओ तो सही, क्या है ये सब? Will you marry me? Oh my God, really? I can't believe this. I love you. I love you too, Gaurav. Bye. आज भी दिल याद करे, क्यों छोड़ गई, मुंह मोड़ गई से पानी आँख्या में। बस गम तेरे जाने का, तू चांद भी थी और रोशनी भी, सब कुछ थी लाखा में। तेरी बेवफाई में नाराज ना आई, क्यों कल्ला छोड़ गई। एक बार तो आ, एक बात बता, क्यों वादे तोड़ गई। रातां ने नींद ना आवे। राम राम जी, क्या हाल चाल आप सबका? भाई, आज लाइव होने का स्पेशल मकसद था, मेरे बहुत अजीज मित्र, मेरे प्यारे दोस्त, 2 साल पाछा मिले हैं। मेरे साथ हैं प्रवीण धीमान जी, माय ब्रो लवली, और ये गाना जो भी आपको दिखा क्यों नाम से, ये मेरे ख्याल से लॉन्च भी हो चुका है यूट्यूब पे। एडी बी ने गाया है ना? हाँ जी, हाँ जी। और पूरी टीम ने जो वीडियो में मेहनत की है, बहुत लवली काम किया है। हरियाणा में बहुत प्यारा काम किया है इन लोगों ने। और आपने म्यूजिक में कमाल किया है। लवली भाई का म्यूजिक मेरे को तो पहली बार पसंद आया है। भाई जी, थैंक यू। म्यूजिक में मेरी इनके साथ बनती नहीं थी कभी। प्रवीण जी मेरे को बोलते थे, "लवली से करा लो", मखा ना। जैसे शेव करवाने नहीं जाते, कोई दूसरा अच्छा करता, हम बोल देते, "ना ना भाई, तेरे पे कराऊंगा", चाहे चार बार मैं करता। तो लवली भाई ने बहुत मजा आया, मतलब म्यूजिक इतना गजब का, बहुत प्यारा काम किया है। मतलब तीनों दिखते रहोगे, थोड़ा दूर कर लूं। भाई जी, अभी अल्टीमेट ही आएंगे सभी। सभी सॉन्ग अपने अल्टीमेट होंगे। बहुत प्यारा सॉन्ग और बहुत अच्छा लगा। बस हाँ, यू इधर आ जाओ। अगला गाना और बता दो, कौन सा लेके आ रहे हो, ऐसा ही प्यारे वाला। भाई, अपना गाना आ रहा है बाबू। बाबू, जो आज आपने लाइव किया था। आज मैंने फर्स्ट टाइम लाइव किया है। केडी भाई ने भी बहुत अच्छा रिएक्शन दिया है। बहुत अच्छा गाना लगा। और उसी गाने से मेरे को पता चला, मैंने पूछा, "प्रवीण जी कहाँ हो?" ये बोले, "मैं दिल्ली हूँ।" फिर मैंने कहा, "मखा, अभी तो लाइव थे आप।" फिर बतानी पड़ी इन्होंने। ये लाइव फंसवा भी देवा कई बार। इब जिस तरह मन्ने भी बेरा ना कित कित बता रखा, पर इब बेरा लग जाएगा मैं कहाँ हूँ। भाई, केडी भाई आए, बहुत खुशी हुई। बहुत अच्छे कलाकार हैं, बहुत अच्छे इंसान हैं। थैंक यू। यही होता है इंसान के, तो कोई कैथल में आए और हमसे मिलके ना जाए तो हमें बड़ा दुख होगा। लेकिन भाई आए, हमारी रिस्पेक्ट की, हम इनकी भाई, रिस्पेक्ट करते हैं। मेरे गिले शिकवे हैं, लेकिन भाई ना हमेशा, मतलब, यहाँ रखते थे और इतने दिन में आए ना, मतलब, इस चीज का गुस्सा है। जाने नहीं देंगे केडी भाई को। मैं अभी काफी दिन में आया हूँ और पूरी टीम को मैं मुबारकबाद देना चाहूंगा, क्यों गाने की पूरी टीम को, लवली जी को और एडी बी को और पूरी टीम को, जिन्होंने काम किया है। संजू शेरगढ़, सुमित दोहन, राम राम भाई, संदीप कुमार, राम राम भाई, रोहित, हाँ, बाबू नाम से जो गाना आ रहा है इनका, एक जोगन 2 और एक एंडी सा स्वैग। जोगन 2 भी आ जोगन 2, बाबू। बाबू तो खास कर उन भाइयाँ खातर है जो विदेशां में बैठे, अपने देश ते दूर, बहुत प्यारा गाना, अपने देश की याद आ जाएगी, तुरंत टिकट करवा लोगे गाना सुनते ही एक बार तो आण की। भाई, एंडी सा स्वैग का पियानो भी अच्छा था। हाँ, बहुत प्यारा। स्टोर बॉय मनीष, हरदीप कंडेला, संजू शेरगढ़, सुमित काजला, अमित यादव, मोनू, राम राम भाई, सुमित ढिल्लो, क्या हाल है भाई? विश्रुत विशु जी, एम सोनी सिरसा, किद्दा है? बढ़िया भाई। नीनू सिंदड़, नीनू भाई, राम राम। थैंक यू। आप सब इस गाने को सपोर्ट करना और जितने भी हरियाणवी अच्छे गाने आते हैं, आप सबको सपोर्ट करना। लवली सॉन्ग अगेन, आप सबको मुबारक हो। मेरे साथ है मिस्टर टेंशन, बलवान नैन। टेंशन में क्यों बैठा है? गाना ठीक नहीं लगा? ना, बढ़िया गाना। तो फिर टेंशन क्यों हो रही है? टेंशन ना हो। अच्छा, तन्ने भी बनाना है कहीं से? ठीक है भाई। Thank you, thank you so much. Keep supporting Desi Rock, yeah.